Hello, lovely people. My name is Ophelia Diamond, and I'm the convener of the Sweet Aroma of Worship. I kpɔ pɛ kɛ e si ba mi. Kaa ke Sweet Aroma of Worship ɔ, e ji blɔ nya tomi nɛ wa kɛ fɔ si nɛ daa jeha wa buaa wa he nya in the form of evangelism, to preach the gospel, yeah, to win souls for Christ. Bible says that wa ya jo nɛ wa kɔn susuma kɛ ha Kristo. Jeha nɔ, to the glory of God ɔ, wa tsake ní a hɛ mi, kɔlɔ wa wo health walk kɛ wo mi. Ye nyɛmi, ko hi si ngɛ ka ke lɔ ɔ mo nitsɛ o ma na kaa o mo kpa ma mi tsa. O he mi bɔ nɛ jɔ mi. Se this year, lɔ ɔ ji the Sweet Aroma of Worship itself e ma ba nɔ ngɛ wa ligbi ɔ nɔ nɛ ji Sunday, 30th of March, 2025 ɔ. Wa ngɛ hlae nɛ wa to blɔ nya nɛ mo tutututu nɛ o ngɛ we mi nɛ o pee exercise kɛ ɔ, wa ma to blɔ nya nɔ nɛ o nyɛ nɛ o kpa mi nɛ e gbɔjɔ nɛ o lua saminya bɔ nɛ pee nɛ ɔ, ke e we ligbi ɔ nɛ ji Hɔgba ligbi ɔ nɛ main program ɔ maa ba nɔ, mo nitsɛ ko ba su stage ɔ nɔ. Do nɛ e sa nɛ o do, be nɛ Matsɛ David e do nɛ Mawu e bua jɔ, jamɛ a do ɔ wa ma ba pee ngɛ hiɛ ɔ. Kɔlɔ i kpɔ pɛ kɛ e si ba mi. Ngɛ Mawu e he wami nya, wa ya lɛ, everything was successful to the glory of God. Everything went on smoothly. The Ghana police, they've been super supportive. Ejakaa a ngɛ wɔ guide, a ngɛ wɔ lead, and everything, traffic control and everything went on smoothly. Wa ke Mawu nɛ e jɔɔ mɛ ngɛ he fɛɛ ko nɛ a ngɛ. Kɛ e si ba mi, he fɛɛ ko nɛ o ngɛ ɔ, i ngɛ hlae nɛ ma invite mo specially. I want to use this platform to invite you specially to the Sweet Aroma of Worship Edition 3. Why will you stay home and not come to this program? It's going to be a life-transforming one. God is going to turn things around in your life. You are never going to regret this. So please make it a date and come. Ke ma pee wɔ jo mi ngmlɛ e wiɛ pɛpɛɛpɛ. Mo tutututu nɛ i ngɛ hlae ma na ngɛ hiɛ ɔ nɛ ye nyɛ mo ba ta ye tsapia mi na ke pɛ ni ngɛ ye yo. I ngɛ Minister Isaac Juba. I ngɛ Minister J. T. Nartey. I ngɛ Minister Irene Okumo, ami nitsɛ ye sweetheart ko. I ngɛ Minister Regina Ofueda kɛ nyɛmi nyumu Adi Bless. Moo hɛ ko ba hiɛ ɔ, is going to be fireworks. Mo ko hi we mi, nɛ hɛ nya lɔ nɛ e hi o nɔ, e hi o anunyam nɔ. Things that a kpɛ se ngɛ o wala mi ɔ, mo pa ya fo mi, mo pa ko mo e mi. Ke e kpɛ se kulaa po, e ma ba mi o. No matter how late, Bible says a vision awaits the appointed time. Though it may tarry, it will definitely come to pass. Ye nyɛmi, moo ba nɛ i kɛ mo waa pee kake nɛ wa Mawu hɛ mi nyam. Me love you so much. Kai mi o, ne ya mi ejakan ye henge ono, ye henge ono, ye henge ono. Come o pelo mape. Hi, hi, lovely people of Ghana, lovely people of Kasseh, Ada, je lɛ o ngɛ, but nɔ, ami Irene Okumo i ngɛ hiɛ ɔ ekohu. Lɛ i ngɛ mo kpee kɛ ma this year Aroma of Worship episode 3 ngɛ Kasseh Lorry Station ɔ. Lɛ jeha nɔ, e pee slɔnku ekpa ko. Wa nyɛɛ ma mi kɛ be sa, lɛ ami nitsɛ i na kaa ye body ɔ mi e pee mi flɛkɛ flɛkɛ. Lɛ jeha nɔ, ma na kaa yomoyo hi, even tsukuja fuu po a je a he kpo. Lɛ everything was super. Enɛ ɔ je i ngɛ mo kpee kaa hwɔɔ e ma pee gidigidi, ko ba mla, o be se na. I ngɛ mo kpee kɛ ma jeha nɔ Aroma of Worship ɔ. E be hie kaa previous years ɔmɛ, jeha nɔ e ngɛ ekpa ko kulaa. He fɛɛ ko nɛ o ngɛ, moo ba, sɛ ngɛ kɛ ha nɔ fɛɛ nɔ. I ngɛ mo kpee nɛ o ba, Mawu nɛ jɔɔ nɔ fɛɛ nɔ. Amen. Dangmeli, nyɛ he manye. Hi, lovely people. My name is Regina Ofueda. I'm part of the ministers. Kɛ si ba mi kaa be nɛ nyɛ nitsɛmɛ nyɛ le ɔ, wa Sweet Aroma of Worship, enɛ ɔ ji the third edition. Anɔkuale nɛ ngɛ mi ji ɔ, this year, this year paa, this year e ngɛ slɔnku ko, e ngɛ ekpa ko. Ko bɔ, in fact, o po he nɔ. Wa yi tomi klaa ji ɔ, nyɛ ba nɛ wa wo Mawu hɛ mi anunyam nɔ agbo. Nyɛ ba nɛ wa pee Mawu agbo. Wa jaje e agbo ji ɔ kɛ ha je ɔ. I ngɛ hlae nɛ ma de mo ke, nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko nɛ haomi ko ngɛ nɔ, ko hi si ngɛ we mi this year program ɔ. Nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko nɛ o ngɛ hlae, eko o ngɛ hlae nɛ o ma ya outside jio, bilɔ na we jio, ba nɛ Mawu maa pee instant healing ko kɛ ha mo. Kɔlɔ i ngɛ funi nɛ fɔɔ, i ngɛ mo tsɛe, ni nɛ a ngɛ Osu, Manya Klo, Krɔbɔ, Nungo, Ashaiman, Accra, he fɛɛ ko ngɛ Adaa kpokpa nɔ jio kulaa, wa ngɛ nyɛ invite nɛ nyɛ ba this year 2025, this third edition ɔ, nɛ Mawu nɛ e tsu nyakpɛ ní ngua ko. Mawu nɛ gu wa nɔ nɛ e kɛ he nɔ ko yi wami. Amen. Ye biɛ ji Benjamin Oleteusa. I ji manager kɛ ha Aroma of Worship team ɔ. Ke o hyɛ mwɔnɛ ɔ program nɛ wa pee ɔ, nɛ ji health walk ɔ, i organize program nɔ kɛ ha nihe kɛ zangma ngɛ wa hwɔɔ Aroma of Worship nɛ ma nɔ hwɔɔ gbɔkuɛ he, kɛ je 4 kɛ ya si 9 to 10 that way ɔ. I organize program nɔ kɛ ha nihe kɛ zangma nɛ a nyɛɛ konɛ wa kɛ je program ɔ kpo, nɛ ma bi nɛ a na program ɔ aloo a na artist ɔ be nɛ e ji, aloo suɔmi nɛ a ngɛ kɛ ha artist ɔ, jamɛ a suɔmi wa ngɛ hlae nɛ wa na, enɛ ɔ he je lɛ wa organize health walk kɛ ha nihe kɛ zangma nɛ lɛ dloomi nya kaa a je a he kpo saminya. Lɛ wa police ɔmɛ hu a wa wɔ lɛ a to blɔ nya. Lɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko e nyɛɛ fine. Wa mi da si de, Mawu nɛ jɔɔ nyɛ kɛ nyɛ ma de nɛ nyɛ bɔ nyɛ pɛ nɔ awɛɛ. Minister Ophelia Diamond e ngɛ wa kpɛti ngɛ hiɛ ɔ. Na yi ne bi kɛ tɔ e bɛ su gba.